Kagina kagamitu na part na assembly tanu nia, apia ingalanan sa First General Assembly, na focus sia with the family, sa langun nu manga katupuan nu descendants, na nia maana na su progeny nu Sultan S'pi sa Dansalan, na nangalimud sia saguna for a consultation with the family. Kagina kagamitu na before mag-start tanu sa proper program, na part of the protocol of this Royal House of Kabuntalan na to give respect and recognize the support of His Royal Highness, the 18th Sultan of Kabuntalan, Sultan Datu Teng Ungku Gumbila. Kaka, thank you very much for the accommodation. Isa sa kanu manga tunganay a benggan tanu sa alaga, a part inia sa kanu kabatan, kapamilya, bitialan sa kanu pidtalu, kabagingan na Royal House of Kabuntalan. Ipedsukur-sukur tanu inia, kagina su descendants u Sultan S'pi sa Dansalan, na nia nag-host lun, na nia mismo masukuanan na ngin i kapulu na su Sultan tanu sa Kabuntalan. Ikadua, benggan tanu sa respeto, na because of the technical working group, na su Raja Muda tanu sa Kabuntalan, ay isa bu mamos kani na pakapangulu kanu pamilya, ay i pag-preside sia sa kanu manga order nu Sultan sa Kabuntalan. Mana si Kaka Datu Tungku Angar Sanday, Raja Muda tanu sa Kabuntalan. Ikatelu, benggan tanu sa recognition, na isa sa kani, ganggan sa saligan nu Sultan tanu sa Kabuntalan, pamakabalala ku sa kanin, na arnan tu, na isa sa kanu manga papata a benggan nin sa respeto, na nia ba datu tanu nia sa Kabuntalan, mana si Hadji Datu Harun Uko Bandila. Kaka? Ped sia, na isa inumunan kanu manga kapagugud sa kanu maratabat, na alaikumussalam warahmatullah. Talus kanu, kaka. Inenggan tanu sa maya sa sakaw-sakaw, isa kanu manga former na assemblyman tanu sia sa First District of Maguindanao, one Maguindanao paganay, ay isa sa kani na tunganay, senior assemblyman sia sa Regional Legislative Assembly. Sabap sa kanu lugu, ana ka-separate politics, na tinuntul nin su lugu nin sia kanu katupuan nu Amirul sa Kabuntalan. Saguna, na sekanin i nakambalegkas kanu nobility title nin, Amirul sa Kabuntalan, mana si Datu Jackson Bandila. Datu? Kagina kagamitu na ped sa maya a i-recognize tanu, ay isa nangulu kanu nia ba a pakaragian, kinandiribunan, na Sultan tanu a nia, ay isa sekanin, tumadeng nu Sultan S'pi sa Dansalan. I think part of the technical working group nu Sultan S'pi sa Dansalan, na Sultan tanu a nia, Sultan Benito, ay sekanin i nangulu kanu nia ba kinandiribunan, mana si Sultan Muhalidin, Datu Katu Benito. Datu, thank you very much. Kagina kagamitu na benggan bun sa alaga, sa kami tu na pero bun sa kanu, sa taman sa taga Prago nia, isa kanu manga katupuan nu Royal Descendants of Benito. Uway, kaka ku a nia, Regional Director, na nabpun sa mana kina-enthrone sa lekanin. Sa inenggan sa bedtuan nu pamilya, sekanin i makapangulu kanu Maraja Dinda sa Kabuntalan. Nia ba kinapamagayun, na iniukit sa kanu pidtalu, atulan nu screening committee, na cabinet official nu Sultan sa Kabuntalan, in-approve u Sultan sa Kabuntalan, saguna, na pimbaga sa maya, na kaka tanu a nia, Regional Director na Department of Interior and Local Government sa Region 11, mana si Maraja Dinda Datu Faisal Abutazil. Kaka? Amay-amay tu, inshallah, na sekanin man nia i dinola na Sultan tanu sa Kabuntalan sa second part na atulan a kalimud tanu. Kagina sia sa Royal House, na in respect to the policy and rules of the Royal House of Kabuntalan, na bagu tanu maka-meeting sia, na i-approve muna nu Sultan sa Kabuntalan by ruling. I nia mana na presiding officer. Di kapakay, arnan tu na meeting amay-amay tu second part, na nanoman isa na marites. Atawa ka pakingan. Inangan na presiding officer, pupukan sekanin umengka ka ma-out of order. Na nia tanu presiding officer sia ba, na Regional Director tanu a nia. Apia sabenal na sekanin pan i Regional Director na Region 11. Mana si kaka Datu Faisal Abutazil. Kaka, amay inshallah. Sabap santu na barakat sa maya bu nia na makatalabuk sia datu, kagped a benggan sa alaga, na ali ku a nia, isa sekanin sa maya, lugu nu pamilya Benito, pamilya Pagayao, kanu inged a Kabuntalan, sekanin i kesa master of ceremony kanu nia ba. Uway, pagusan tu na anan nia pitu timan mu na, kaka Sultan, benggan sa sakaw-sakaw, nakalista sia, kagina nakadalikat kanu sia, na una-una na lukes ku a nia, Maraja Laila sa Kabuntalan, si kaka Datu Isam Lu, na nia bun sa maya, na manga sultan tanu a nia, amay inshallah, na ma-recognize ku sekanu sa being part of the program. Kagina kagamitu, na langun nu sekitanu sia, anu makaludep, endu su manga lukes, pagali tanu a nan sa liu, na makapakikineg kanu bu, ka di tanu mangan badi sa sia tanu langun sa ludep. Uway, in-order nu Sultan, sa sia tanu ba i-conduct i first part of the program, endu su second part of the program. Na the part of this focus, na su manga media tanu from DXMY, from Brigada, and Radyo Natin, and other outlet na manga media tanu siya sa Cotabato City to cover our assembly and consultation para magiging public i niya ba a kinalimud nu pamilya, magiging tuladan na bayanan. Gina kami tu na idul ku sa partner ku a niya i kagugud sa kanu program tanu. Sa una-una, na natungkol ni makapanguka, ka niya i kabarakat u kalimud, na mabututan su ngala nu Kadnan, insya Allah ta'ala. Na matawag tanu i kaka tanu a niya, Ama Raja Laila sa Kabuntalan, sa kanin i nasanganan samaya, sa makanggay sa invocation, atawa kaduwa, kaka. Insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bagu tanu duwa, na tiga basa, na su langun a manga pamilya a nakatalabuk siya, insya Allah, na gidukun samaya sa aden masuk mana na tunganay, a makapresent tanu kanu niya a inged a Royal House of Kabuntalan. Dalem, ipedsakaw-sakaw tanu i kinatalabuk a manga kaka tanu a niya, manga sultan. Una-una siya, na kaka tanu a niya, Sultan sa Mupak, mana si Sultan Serap Gampung, kaka, sukran sa kinatalabuk ka siya, niya kaka atawa ka lukes tanu, Sultan a niya. Siya sa inged a Raja Buayan. Ikaduwa nin, benggan tanu sa sakaw-sakaw, na isa sa kani Sultan sa Galingking, kaka, mana si Datu Basco, Sultan. Alhamdulillah, Sultan a niya. Ikatelu, benggan tanu sa sakaw-sakaw, na ikapat nin a Sultan sa Dinalungan, kaka, Sultan the Fourth, kaka lukes tanu si kaka Datu Rojas Mangilik, kaka, sukran. Ped siya a benggan tanu sa sakaw-sakaw na kaka atawa ka lukes tanu a niya, Sultan sa Libutan, mana si kaka Sultan Bulmanan Salih, kaka, insya Allah, alhamdulillah. And the rest samaya, su manga pamilya Mupak siya, a nakaludug, ku manga royal ladies tanu a niya a nakatalabuk siya, na i-package ku den samaya tu, ka arnan tu na masuk tanu na magabi umayka pedsakatun. Uway, samaya na, insya Allah, na amay tu, na for recognition kanu langun kinatalabuk nu siya manga political leaders tanu a nakatalabuk siya, a da tanu makaamung siya sa attendance a niya, na benggan nami kanu sa sakaw-sakaw, ahlan wa sahlan, talus tanu kanu niya ba a kinalanag a lugu. Nu lugu tanu sa Sultan sa S'pi sa Dansalan, isa na tunganay na lugu, na su Royal House of Kabuntalan. A tunganay, a isa a mibpalgas kanu niya ba a lugu tanu ba niya, na mibpalgas ipun su maratabat a Sultan sa Kabuntalan. Dasar aku niya tabiya, na ikasapulu enggu walu nin a Sultan sa Kabuntalan, His Royal Highness Sultan Datu Taikoko Gumbila. Lagi na kami, insya Allah, na pupunta tanu samaya sa proper program, na makadul tanu sa partner ku a niya, entain i makatundug, makagesel kitanu sa part of program a niya. Sukran, Datu. Alhamdulillah, nakauma si kaka beta ya, masi aden puntan bakante. وبركاته. وعليكم السلام. Kuna siya na pagadatan tanu i Sultan tanu a niya, Sultan tanu, lukes tanu. Mana Sultan a niya sa Kabuntalan Darussalam, mana si Sultan, His Royal Highness Sultan Datu Tengku Kuku Gumbila, na kinahaji na niya, na niya nin ngala samaya na Haji Sajid Sahid, Haji Maulana Sahid Ungku Gumbila. Ikaduwa, ka su Raja Muda tanu sa Kabuntalan, si Datu Tungko Sanday, pagadatan tanu i former assemblyman a niya, isa ba mika sa kapedtalaguy, kapatindeg, kanu kadtalaguy nu Royal House of Kabuntalan, mana si former Assemblyman Datu Jackson Bandila. Regional Director a niya mana si Datu Faisal Abutazil, si Attorney Rudy Pai Mangulamas, si Datu Isa, Sultan a niya sa Taviran. Si Datu Ketu. Su manga sultan tanu a nakatalinguma siya, a manga bisita tanu, mana sultan a niya, si Sultan Mupak, si Sultan Musa, berat nyawa ka, pepatah nyawa. Si niya Sultan niya sa Libutan, Sultan niya sa Isulan, Sultan sa Dikalungan niya Asuldami, mana si Datu Roxas, Sultan niya Gandawali, si Brad Basco niya, Sultan Mupak, taga Brani, si Datu Nano, nanggu Dimasangkay tanu niya sa Kabuntalan, si Datu Isma Bandila, nanggu langun na manga bisita tanu niya. Na ampun na kanu bu ka samaya na, na tuna di kataga ka di katalu, na okay, na ni-promise si Attorney Roger ba i antu, sa amay antu sa paidu, na nganin sa recognition, ampun na kanu bu. Na niya sa manga bai a niya, na samaya niya si former mayor si Bai Unggi, nandu bun manga tagapeda nin, langun-langun na manga royal ladies anan. Na panganyangkus kanu bai, manga bai. Sa ampun ka katawan ku bun si kanu ped a. Di ku kalinian i mamakandulu tiakanu. A tantu na matawag ku sa, na maitu ka saki mambu da. Na niya ba i pagabungan ku niya. Na bagu ku punan i paidu a niya bitiara ku, na tu ba mangeni aku sa ampun pabalungan sa langun na manga datu, manga bai, a nakatalabuk saguna ba niya a mapita. Na niya man, rekitanu a niya programa, kinantimu-timu, na sagad man i niya na programa na sultan tanu niya, wata nu, sangit su pikiran nin antu, unity and solidarity. Kapamagayun nu manga datu, manga bai, siya sa embala-bala dalpa. Na saki i sakulot, pedtinggil, pedtanding, pedtulik, pedtabang. Sa panun i katun sa rangan na niya ba, ka su bantang nin na sekanin ba niya i inunutan, kina-unify na Maguindanao Sultanate, Raja Buayan Sultanate, nanggu Kabuntalan Sultanate. Na di sekanin kayan, sa sekanin i nangunguluanu, kagina su Raja Buayan, na pa, bagumbal sa pamikiran na itu ba, na pa di pagisugut pa sa Sultanate. Na sekanin i namikal, kagina niya di kinapamikal, na nagtatabangan nami, manga raja muda niya, na tanu niya. Sa sekanin na pitsumpiran kagina su Kabuntalan na wata nu Maguindanao, na wata nu Buayan. Na bali niya di kan gua sa maitu pendek tahu ni na pakapaginugut su ama nin sa Maguindanao, na pakapaginugut su ina nin siya sa Raja Buayan. Tembu tu na talu pitsumpiran, kagina both sides na lukes nin. Biwang kawanan si Datu Sultan a niya sa Dikalungan. Na niya ku kinalabit tu niya, na penggulan tu ba niya, na lawan i kapia nin. Ka niya bu pedsugu nu Allahu Ta'ala sa rekitanu, na kapamagayun, kapamagumpung, kabpabilitilai, kapamagilaya, katatabangay. Kagina niya ba su kadiadi nin a nu Kadenan a galbek tanu. Na samaya tanu sa tariya a satiman kalu tanu bamagi-unify. Kaped du na sekanin su sultan tanu sa Kabuntalan na ilay nu ka niya ba munisipiu tanu niya, lekitanu ba niya langun. Na malu manaut a munisipiu. Ugaid a gambantug sa balabala. Kagina su munisipiu na kurang i kaayus nu manga kamal, kagina bamagayun intu ni. Kagina bapagariya. Di inu ka maginajasal kami ni, aden panggira, aden pembunua, aden ngin, di bamagayun. Ka matag mamagukag sa bitiara, matag mamarites su manga kaped. Na saya na i kapamagayun ini. Na niya ba i ipeg-implement ami niya siya, na niya nami kalinian, na langun a sii tanu ba niya a nalimud siya, na maitu bun ba i gulan tanu. Kapamagayun, kapamagadaya, katatabanga, kakikilalay, ka matag tanu papagariya, su kaped a di tanu katawan mambu. Na u siya ba matalabuk, maaden i kapamagayun nu sekita, na kena matag ka makagapia kanu kapagigan. So sultanate o Kabuntalan na sabi ka nggulan nengka. So LGU na kalinian nin a benal a tumabang sa sultanate. Na antap ko a aden bo sultanate a tabangan na LGU. Na niya ba i tademan sa mayor tano saguna, siya, na langon a penggulan na sultanate, na tig iyan ayon na kosa. Talo no bo sa laki. Ngin i kalinian no. Aman sa so kapamimitialan sa kapagigdi, atawa kaginsan a kapamimitialan, na tig i mayor, ino no sa sultanate, ka silan i matol. Saki, tig iyan, a nakakamal sa LGU, di ko kamalan, tig iyan, i kapamagigdian. O di bo ka si sultan na pantalon mo ka di ka kagamamyo kaya. Aden pambitialan. Na mapiya pan pambitialan no, mapiya ka. Aden nengka bo. Ugaid na maito i papagkapin man nagkamaga mapasang-pasang. Ugaid na minsan maito, na pagkapasang pon, i makamaayos sa mapiya. Na kailay ko na basi maito i tataro ko niya. Na sabariya ko no, kagina niya ko i idea. Na kapamagumpungan, kapamagadata tano, na mamakatabangan, mamakakilalai, ka manga pagali ko inia ba i samaya, siya sa kano pupunot sama. No ka da, pinaginawa ka so kaped na di ko bo kaay kalayaman. Na iganat saguna ba niya, na kikilalai tano sa sultan. Kasi kami, ready kami man, sa endaw i makagkapiya, makatabang kami, na ready kami sa invite kami no. So, siya bo pataman i laki. Niya kasumpatan bo na manga cabinet member nin a kaped. Na siya bo pataman, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So dato tano sa Kabuntalan, Royal House of Kabuntalan, si Dato Harun Uko Bandila, former cabinet secretary na Department of Agriculture kano paganay, na maso naging director pa si kaka ba niya sa kano isa a agency siya sa Pilipinas. Na di tano kakilala. Pagali, saguna ba niya na alhamdulillah ka pagsukuran ko ka nalimod tano, ka basi anto na di kalo-kalo siya mabatsabak. Sa kano First General Assembly no Sultan S'pi sa Dansalan. Ikasan ayon tano. Gusto pamilya tano, insha Allah. Pagali, da masu ngin i talo ko siya. Ka niya importante, na so laki na nakaser ko kano lamos kano a manga lugo ko. Pagsukor-sukor kami, kano mawatan, masiken. Pagali ko, bagay dan den ganat sa laya, ganat sa liyo. Tanto kano pedsukuran. Balasan kano na Allah Taala sa mapiya. Siya bo taman, wal hidayah, wa shukran. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, pag nagkaunawaan, nagkaintindihan na ang bawat isa ay magkakamag-anak, magkakaroon sila ng pag-iisip na hindi sila gagawa ng masama sa kanilang kapwa. Malalaman nila, magkakaroon sila ng respeto, at magkakaroon din sila ng pag-unawa na napakalawak pala ng kanilang pamilya, na kailangan sila ay magiging bahagi ng pagpapatupad ng magagandang programa na inilulunsad ng ating mahal na mga sultan na siyang magbibigay na sa atin ng isang magagandang kinabukasan para sa ating mga kabataan. Kasi paniniwala ko po, ang sultan ay isang paraan din. Itong mga sultan na ito ay mga magiging daan para ang mga hinahangad natin na magandang buhay, magandang kapaligiran ay makamit ng bawat isa. Kasi kung ating babalikan ang mga nakaraan, nang dahil sa mga sultanate, dahil sa kanilang mga magagandang pamumuno, nagkaisa at nagkaroon ng kapakinabangan ang bawat isa. So, dito sa ating assembly na ito, isang napakalaking bagay para sa lahat. At ito na rin ay nagbibigay na rin ng mga paraan na ang kabataan natin dapat ay maunawaan nila, malaman nila na sila ay iisang lahi, nagkakaroon ng pagkakataon na maibahagi ang mga magagandang buhay para sa sangkatauhan. First Assembly ng Sultanate or kaharian ng Sultan S'pi sa Dansalan. Sa ngayon, nakikita ninyo o narinig ninyo ang mga plano, plans and program ng mga sultanato na andito sa atin. Sa pamamagitan nito, meron kaming direksyon. Kasi, siyempre, nalagay namin sa aming mga kaisipan na meron kaming gagawin sa sunod na mga araw. Sa pamamagitan nito ay andito lahat ang mga ating mga kasamahan na mga sultan na galing pa sa iba't ibang lugar. Ito po yung unang assembly natin na sa pamamagitan nito ay tuloy-tuloy na ang ating mga adbokasiya sa ating mga lugar. Parang hindi ko masyadong makuwan pa yung aking sasabihin dahil sa very, ano ito, emotional kasi sa amin, first time namin magkita-kita. Tingnan natin o mayroon tayong kuwan, kasama dito na isa sa pinagkakatiwalaan o representative ng aming clan sa Raja Barakingan na siya yung mag-enlighten sa inyo, magdagdag sa aming mga layunin. Dito ang Sultan sa Libutan, si Sultan Abdul Manan Manalasan. Sultan. Sultan Manalasan. So, Bismillahirrahmanirrahim. On behalf of the President of the Organization of the Sultan S'pi sa Dansalan, ako po si Abdul Manan Manalasan, na wala naman tayong reason kung bakit hindi natin mapagbigyan yung, ano, ang presidente natin. Before i-part natin yung, ano, salita natin sa harap ng ating bayan, sa media, nagpapasalamat tayo sa kanila dahil sa pamamagitan ninyo, sa social media, sa radio, sa print media, ay makakarating sa lahat ng mga kinauukulan, lahat ng mga kamag-anak natin, kasama sa descendant ng Sultan S'pi sa Dansalan, ang ating mga gagawin. Ito po ay umpisa pa lamang po ito. At mamaya konti, tatalakayin namin kung ano ang mga agenda na dapat namin gagawin sa mga susunod pang mga araw. Let's say, ang road mapping ay number 1 yan. Pangunahin iyan upang maharap natin ang mga kapatid ng mga lolo, mga great great grandfathers natin na nasa saklaw ng Sultan S'pi sa Dansalan. Kasi dito, sobra sa pa lamang ang nakita natin. Pero marami pang mga kapatid yung mga lolo natin na hindi pa natin naharap. At tayo ay naniwala doon na kapag nakita na natin sila, na-meet na natin, nagkaroon na ng mga programa doon sa kanila, at siguro magkaroon na tayo ng grand reunion ayon kay His Majesty, Sultan Datu Teng Koko Gumida. Kanina, palagi niyang sinasabi na ang target natin ay unity and solidarity. Pag nagkaganon, siguro, nandiyan yung love, pagmamahalan siguro, yan lamang ang tanging gamot natin o amendment natin doon sa pangyayari kung saan tayo ay mga king, pero lost naman ang kingdom natin. Dahil doon, magkakaroon tayo ng pag-ibig, pagmamahalan sa isa't isa. Hindi na kailangan siguro yung mga movement na malaking moral damage, mga damage pa, mga collateral damage. Siguro, tulad ng sinabi ni Sultan Zulfikar, dito sa Sultan S'pi sa Dansalan, pag nagkita-kita ang mga inapo ng mga anak niya ay talagang malakas ito. Napakalakas kasi, biro mo, ang Raja Buayan sa Buayan noon ay pinaka king of the king. King of the kings dito sa lugar kung saan yun po ang ating ninuno. Si Sultan S'pi sa Dansalan, ang Raja Buayan sa Buayan ay anak niya. Kung saan majority sa amin ngayon dito ay nandoon kay Raja Buayan sa Buayan at Indan. If you say Raja Buayan sa Buayan, kasama na diyan yung ownership ng ating lugar. Hindi katulad lamang ng mga tulad natin, title natin ngayon, nobility natin, na sultan, parang namamahala lamang tayo sa isang kaharian. Pero pag sinabi mong Raja Buayan sa Buayan, kung saan tayo nanggagaling doon, kasama na diyan yung ownership. Kung bakit ayaw ng mga Kastila, tayo ay mag-Raja Buayan sa Buayan. Gusto nila sultan na tayo. Pero anyway, malayo ang pupuntahan namin. Malayo ang pupuntahan ng ating Majesty, His Majesty Sultan Datu Teng Gumida sa mga hakbang na ito. At sana nga, yung sinabi ni Datu Jackson Bandila, yan ay kusang lalapit sa atin at magkakatotoo na kahit man lamang ang BARMM ay pansinin tayo na inapo ng mga sultan sapagkat tayo po ang tanging may-ari ng lugar natin. Hindi ito lugar ng kung sino-sinong mga immigrant dito sa lugar natin. Tayo po ang may karapatan dito na mamahala sa lugar. Pero pagdating sa bagay na nawala tayo ng kapangyarihan, influence, ay sa tingin ko, napakalaking challenge. Yung sinasabi ng kapatid natin, malaki ang challenge sa atin dahil mismo mga kadugo natin ay ayaw nang makakita kung ano ang traditional na gawain ng mga lolo natin. Tulad ng paglalagay ng tubaw. Karamihan sa atin nahihiya na magtubaw kasi nga, wala na sa impluwensya yung pagtutubaw. Maraming inalis sa atin, pero hindi natin alam na inalis yan sa atin. Pero inshallah, pag tayo ay nagkakasundo-sundo, nagmamahalan, siguro naman ay maibalik na sa atin yung kung ano ang nawala sa atin. At sa pamamagitan ng BARMM, nandiyan yung cultural heritage, siguro naman po ay kaya na nilang unti-untihin na maibalik sa atin kung ano ang tradisyon na dapat nating gawain sa lugar natin. Sana hindi tayo abot sa bagay na kahit na tayo mismo ay ayaw na doon sa atin, doon sa sarili natin. Yung sarili natin dapat natin mahalin. Hanggang dito lang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Parting words. Okay na. Tapos na? Okay na. Si Sir, saan si Sir? Lahat na. Okay, since tapos tayo with the press con, no more question with the media. Since no more question, we will close our press con with authority and approval of the presiding officer, by Datu Faisal Mutasir, the Maraja dita sa Kabuntalan. Kaka, you may close the press con. Kaka, before I close. Kaka, we got one, no question from the media? No question. I now close the media interview. Nagpapasalamat kami sa ating mga media na pumunta dito at nalaman niyo kung ano yung mga programa na gagawin ng ating angkan sa. So, we now close. Okay. Thank you very much.